ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪ̈ܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܥܠ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܕܕܪܓܐ ܕܟܗܢܘܬܐ ܐܪܥܢܝܬܐ. ܩܕܡܝܐ ܥܠ ܩܬܘܠܝܩܐ ܦܛܪܝܪܟܐ. ܐܝܢܐ ܩܬܘܠܝܩܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܦܘܫܩܐ ܐܝܟ ܕܟܠ ܗܢܘܕܝܢ ܕܒܝܩܐ ܝܠܗ ܠܟܠܗ ܕܪ̈ܓܐ، ܘܝܠܗ ܪܫܐ ܩܕܡܝܐ ܕܟܠܗ ܕܪ̈ܓܐ ܥܕܬܢܝ̈ܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܓܘܪܐ ܘܟܘܡܪܐ ܘܪܫ ܥܠܢܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܕܘܡܝܐ ܕܬܓܡ̈ܐ ܕܟܪ̈ܘܒܐ ܥܠܝ̈ܐ ܡܘܕܡܝܐ، ܘܡܢܗ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܝܗܒܐ ܟܠܗ ܚܠܥܬ̈ܐ ܘܫܘܟܢ̈ܐ ܐܠܗܝ̈ܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܡܢܗ ܕܦܘܫ ܠܬܚܬܝ̈ܐ ܒܕܪܓܐ، ܘܟܕ ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܟܡܠܢܐ ܘܝܗܒܢܐ ܕܟܠܗ ܫܘܟܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ gift. ܘܐܝܬ ܠܗ ܚܡܫܐ ܟܟܪ̈ܐ. ܚܕ ܝܠܗ ܡܫܡܫܢܘܬܐ، ܘܬܪܝ ܝܠܗ ܟܗܢܘܬܐ ܕܩܘܕܫܐ ܘܕܥܡܕܐ ܕܪ̈ܐܙܐ ܡܚܣܝܢ̈ܐ، ܘܬܠܬܐ ܝܠܗ ܟܘܡܪܘܬܐ ܕܣܝܡܝܕܐ ܘܕܩܘܕܫܐ ܕܡܕܒܚܐ. ܘܐܗܐ ܐܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܥܠ ܟܠܗ. ܗܝܟ ܐܢܫܐ ܥܠܘܗܝ ܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܕܝܢܐ ܕܟܠ، ܘܕܝܢܐ ܕܝܗ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ. ܘܐܢܝ ܕܡܢ ܦܛܪܝܪܟܝܣ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܟܠܝ̈ܐ ܘܡܬܘܚܡܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܠܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܘܠܐܦܣܩܘܦܐ ܠܡܒܛܘܠܐ ܘܠܫܪܝܐ. ܘܐܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܥܠ ܟܠܗ ܬܓܡ̈ܐ ܥܕܬܢܝ̈ܐ، ܐܝܟ ܡܘܚܐ ܘܩܪܩܦܬܐ ܥܠ ܗܕܡ̈ܐ ܠܐܣܪܐ ܘܠܫܪܝܐ ܒܫܡܝܐ ܘܒܐܪܥܐ، ܘܠܣܝܡܐ ܣܝܡܝܕܐ ܕܟܠܗ ܬܓܡ̈ܐ ܥܕܬܢܝ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܕܩܪ̈ܘܝܐ ܘܗܘܦܕܝܩܢ̈ܐ ܘܡܫܡܫܢ̈ܐ ܘܩܫܝ̈ܫܐ ܘܟܘܪ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܘܐܪܟܕܝܩܘܢ̈ܐ ܘܐܦܣܩܘܦ̈ܐ، ܘܟܘܪ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܡܘܪܝܙܐ ܝܢܐ ܠܡܩܕܘܫܐ ܠܗܝܟܠܐ ܘܡܕܒܚܐ، ܘܠܡܩܪܘܛܐ ܟܘܣܐ ܕܝܚܝܕܝ̈ܐ ܘܒܢܘܢ̈ܐ ܕܩܝܡܐ ܗܢܘܕܝܢ ܕܝܢܐ ܝܗܒܢ̈ܐ ܕܩܘܠܐ ܠܐܠܗܐ، ܘܠܡܒܛܘܠܐ ܠܐܢܝ ܥܨܝ̈ܐ ܝܢܐ ܪ̈ܐܙܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ، ܘܠܐܢܝ ܕܠܐ ܝܢܐ ܡܨܝܬܢ̈ܐ ܠܦܘܩܕܢ̈ܐ. ܐܘܦ ܐܗܐ ܦܛܪܝܪܟܐ ܒܩܪܒܢܬܐ ܘܒܣܦܝܢܘܬܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܕܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ، ܐܢܝ ܕܒܥܒܪܐ ܝܢܐ ܥܠ ܢܡܘܣܐ ܝܢ ܡܚܠܘܦܐ ܝܢܐ، ܒܗܝ ܣܢܝܩܐ ܝܢܐ ܥܠ ܢܓܝܒܘܬܐ ܘܬܘܪܨܐ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܥܒܕ ܒܥܒܪ ܡܢ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܘܐܝܩܘܝܬ̈ܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܬܓܒܪ̈ܝܬܐ ܥܕܬܢܝ̈ܐ ܕܩܘܡܐ ܝܢܐ. ܐܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܒܗܩܘܬܐ ܕܡܟܠܐ ܡܢ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܘܐܦܣܩܘܦܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܒܩܢܐ ܕܩܕܝܠܐ ܕܪܘܡܐ ܘܥܘܡܩܐ، ܘܡܢܗ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܝܗܒܐ ܫܘܟܢ̈ܐ ܕܕܝܪ̈ܝܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܚܫܚܝ ܓܘ ܒܝܠܐ ܫܦܩܬ ܐܠܗܝܬܐ. ܘܠܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܕܗܘܦܪܟܝܐ ܓܘܪܘܬܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܩܕܡܝܬܐ ܕܟܠܗ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ. ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܫܘܠܛܢܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܘܐܦܣܩܘܦܐ ܠܥܒܪܐ ܠܡܕܝܢܬܐ ܕܒܝܗ ܟܘܪܣܝܐ ܦܛܪܝܪܟܝܐ، ܟܕ ܐܗܐ ܪܚܩܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܗܘܝܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܕܥܒܪܝ ܠܝܬ ܫܘܠܛܢܐ ܠܡܦܩܘܕܐ ܘܠܦܠܚܐ ܘܠܥܒܕܐ ܟܬܘܒܝܬ̈ܐ ܕܠܐ ܕܝܗ ܘܐܢ ܒܗܓܗܓܐ ܕܡܕܒܪܢܘܬܐ ܥܕܬܢܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܓܪ̈ܝܬܐ، ܠܟܬܘܒܝܬ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܦ ܠܐ ܠܥܒܕܐ ܚܠܡܬ ܕܠܐ ܕܝܗ. ܘܦܛܪܝܪܟܐ ܠܝܬ ܥܡܗ ܫܠܡܘܬܐ ܝܥܢܝ ܛܘܒܬܢܘܬܐ، ܘܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܝܠܗ. ܘܦܛܪܝܪܟܐ ܕܠܝܬ ܥܡܗ ܛܘܒܬܢܘܬܐ ܕܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܘܐܦܣܩܘܦܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܫܚܬܐ ܕܦܐܫ ܩܪܝܐ ܦܛܪܝܪܟܐ. ܐܢ ܒܚܝܠܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܫܪܝܐ ܘܒܛܝܠܐ ܡܢ ܚܠܡܬ ܕܟܘܡܪܘܬܐ ܘܕܟܗܢܘܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܡܐܬ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܡܥܒܪܝ ܠܗ ܠܥܪܨܐ، ܝܥܢܝ ܠܨܢܕܘܩܐ ܗܕܝܐ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܝܢ نعش ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܥܪܒܝ، ܗܠ ܠܡܨܛܦܬܐ، ܘܛܥܢܝ ܠܗ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܘܟܗܢ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܚܝܦܝ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܡܘܕܥ ܠܗ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܟܫܟܪ، ܒܟܬܘܒܝܬ̈ܐ ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܒܐܓܪ̈ܝܬܐ، ܕܠܐ ܡܪܩܠܬܐ ܥܒܕܝ ܠܡܙܠܬܐ ܕܟܘܪܣܝܐ ܦܛܪܝܪܟܝܐ ܕܝܬܒ ܒܩܠܝܬܐ، ܘܫܕܪ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܩܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܘܩܐ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܕܐܬܝ ܠܕܘܟܬܐ ܕܩܠܝܬܐ ܦܛܪܝܪܟܝܬܐ، ܘܒܡܨܥܝܘܬܐ ܒܬ ܟܡܠܐ ܓܒܝܬܐ ܕܣܝܡܝܕܐ ܕܐܗܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘܒܝܐ ܩܐ ܦܛܪܝܪܟܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܘܝܐ ܫܕܪܬܐ ܕܟܬܒ̈ܐ ܒܬܪ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ، ܗܘܝܐ ܕܝܬܐ ܠܐ ܐܬܐ ܘܡܚܦܠ ܘܡܣܠܐ ܠܐܚܘܢܘ̈ܬܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܡܘܟܠܝܐ ܡܢ ܚܠܡܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܡܝܬ ܠܗ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܟܫܟܪ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܬܪܗ ܗܘ ܕܙܒܐ. ܗܕܟܐ ܚܕܟܡܐ ܚܕܟܡܐ ܗܠ ܗܘ ܐܚܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܐܝܡܢ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܝ̈ܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܩܕܡܝܬܐ ܠܗܘܝܐ ܬܪܝܢܐ، ܘܠܐ ܒܢܛܪܬܐ ܕܟܘܪܣܝܐ، ܐܘܦ ܠܐ ܒܣܝܡܝܕܐ ܕܩܬܘܠܝܩܐ. ܥܠ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܡܛܪܢ ܕܥܝܠܡ ܬܪܝܢܐ، ܘܡܛܪܢ ܕܢܨܝܒܝܢ ܬܠܝܬܝܐ، ܘܡܛܪܢ ܕܦܪܬ ܡܝܫܢ ܪܒܝܥܝܐ، ܘܡܛܪܢ ܕܐܬܘܪ ܚܡܝܫܝܐ، ܘܡܛܪܢ ܕܒܝܬ ܓܪ̈ܡܝ ܫܬܝܬܝܐ، ܘܡܛܪܢ ܕܚܠܚܐ. ܐܢܐ ܐܫܬܐ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܒܝܗ ܡܨܥܝܘܬܐ ܕܟܐ ܦܝܫܐ ܡܛܘܟܣܐ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܝܥܢܝ ܡܘܪܝܙܐ، ܝܥܢܝ ܣܝܡܐ ܦܛܪܝܪܟܐ. ܗܕܟܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܕܪܓܐ ܝܢ ܕܘܟܬܐ ܕܐܢܐ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ. ܡܛܪܢ ܕܥܝܠܡ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ، ܘܡܛܪܢ ܕܢܨܝܒܝܢ ܡܢ ܣܡܠܐ، ܡܛܪܢ ܕܦܪܬ ܡܝܫܢ ܡܢ ܝܡܝܢܐ، ܘܡܛܪܢ ܕܐܬܘܪ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܢܨܝܒܝܢ، ܘܡܛܪܢ ܕܒܝܬ ܓܪ̈ܡܝ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܦܪܬ ܡܝܫܢ، ܘܡܛܪܢ ܚܠܚܐ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܐܬܘܪ. ܕܝ ܝܐ ܐܚܘܢܢ، ܕܟܠܝܬܐ ܡܢ ܣܡܠܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܩܕܡܝܘܬܐ، ܗܝ ܕܨܘܒܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܦܘܠܛ ܠܗܘܢ ܡܢ ܣܒܒ ܥܠܬܐ ܕܝܕܥܬܐ ܝܠܗ ܠܦܪ̈ܘܫܐ ܘܨܚܨܝܢ̈ܐ، ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܒܫܘܦܗ ܠܗܘ ܕܦܪܬ ܡܝܫܢ. ܒܬܪ ܗܕܟܐ ܡܘܕܥܪ ܠܗܘܢ ܐܗܐ ܟܘܪܣܝܐ ܠܕܘܟܬܗ ܕܡܪܝ ܣܒܪܝܫܘܥ ܘܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܩܬܘܠܝܩ̈ܐ. ܕܟܪܐ ܠܒܘܪ̈ܟܬܐ ܘܨܠܘ̈ܬܐ ܥܠܝܢ ܐܡܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܐܢܝ ܕܠܐ ܗܘܝܐ ܒܣܝܡܝܕܐ ܕܩܬܘܠܝܩܐ. ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܦܪܣ ܘܐܦܣܩܘܦ̈ܐ، ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܕܪܡܣܘܩ ܘܐܦܣܩܘܦ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܕܡܫܩ، ܘܡܛܪܢ ܕܡܪ̈ܘܙܝܐ ܘܐܦܣܩܘܦ̈ܘܗܝ، ܘܡܛܪܢ ܕܬܘܪ̈ܟܝܐ ܕܝܠܗ ܕܣܡܪܩܢܕ ܘܐܦܣܩܘܦ̈ܘܗܝ، ܡܛܪܢ ܕܚܝܪܬܐ ܘܐܦܣܩܘܦ̈ܘܗܝ، ܐܢܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܫܠܡܘܬܐ ܕܓܒܝܬܐ ܕܦܛܪܝܪܟܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܕܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܒܣܝܡܝܕܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܒܥܠܬܐ ܕܝܗ، ܗܘܝ ܠܣܝܡܝܕܐ ܡܘܥܒܪ̈ܐ ܠܟܢܘܫܬܐ ܘܦܝܫܐ ܫܩܠܬܐ ܡܢܗ ܪܐܝ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܕܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܠܥܒܕܐ ܦܬܢ̈ܐ ܘܠܫܩܠܐ ܩܐ ܓܢܝܗܝ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܕܐܝܩܪܐ، ܟܕ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܐ، ܠܐ ܥܒܪܝ ܠܟܢܘܫܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܕܗܘܦܪܟܝܐ ܕܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܐܢܝ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܠܣܝܡܝܕܐ ܒܬܪ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܘܗܘܦܪܟܝܐ ܓܘܪܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܗ ܕܘܟܬܐ، ܒܘܬ ܩܕܡܝܬܐ ܟܘܪܣܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܡܪܢ ܒܓܢܗ ܥܒܕ ܠܗ ܚܠܡܬ ܕܦܛܪܝܪܟܘܬܐ ܥܕܢܐ ܕܨܠܐ ܠܗ ܘܫܪܐ ܠܗ ܥܠ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܒܛܘܪ ܙܝܬܐ. ܥܠ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ. ܐܝܢܐ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܦܘܫܩܐ ܝܡܐ ܕܡܕܝܢܬ̈ܐ، ܘܝܠܗ ܒܕܪܓܐ ܬܪܝܢܐ ܕܓܘܪܘܬܐ ܕܟܘܡܪ̈ܐ، ܡܢ ܠܥܠ ܘܗܠ ܬܚܬܝܐ. ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܕܘܡܝܐ ܒܬܓܡܐ ܕܣܪ̈ܦܐ، ܘܐܝܬ ܠܗ ܚܡܫܐ ܟܟܪ̈ܐ. ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܩܪܝܐ ܟܟܪܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܥܦܝܦܐ، ܗܢܘ ܕܝܢ ܕܐܝܬ ܠܗ ܬܪܝ ܬܩ̈ܐ ܫܘܠܛܢܐ، ܠܐܣܪܐ ܘܠܫܪܝܐ، ܒܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. ܘܠܣܝܡܐ ܣܝܡܝܕܐ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܕܠܬܚܬ ܡܢܗ ܠܟܠܗ ܬܓܡܐ ܥܕܬܢܝܐ، ܐܝܟ ܕܘܓܒ ܝܠܗ، ܦܝܫܝ ܦܪܝܫܐ ܝܢ ܓܘܒܝܐ ܡܢ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܫܘܠܛܢܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܠܫܪܝܐ ܘܒܛܘܠܐ. ܝܥܢܝ ܐܦܣܩܘܦܐ ܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܕܫܪܐ ܠܕܪܓܐ ܕܡܛܪܦܘܠܝܛܐ. ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܝ ܗܘܐ ܒܥܒܕܐ ܒܪܐܝ ܓܘܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܒܩܪܝ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܡܢ ܟܝܦܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܚܕ ܗܓܬ ܝܠܗ ܕܪܕܘܦܝܐ، ܝܥܢܝ ܟܡܪܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܝܘܪܐ، ܠܐ ܡܫܝܢܘܬܐ ܕܙܒܢܐ، ܒܨܘܪܐ ܡܢ ܬܠܬܐ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܠܐ ܦܝܫܐ ܦܠܝܚܐ ܟܢܘܫܝܐ ܓܘܗ. ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܗܘܐ ܬܠܬܐ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܐܠܘܠ. ܐܝܟ ܗܡܙܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܐܝܟܐ ܕܬܪܝ ܝܢ ܬܠܬܐ ܒܫܡܝ ܒܓܡܥܐ ܝܢܐ، ܬܡܐ ܒܬ ܗܘܢ ܒܝܢܬܝܗܝ. ܒܥܕܢܐ ܕܦܝܫܠܗ ܝܗܒܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܠܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܝܢ ܗܘܦܪܟܝܐ، ܕܝܠܗ ܒܫܠܡܘܬܐ ܕܦܛܪܝܪܟܘܬܐ، ܫܕܪܝ ܠܗ ܥܡ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܠܟܣ ܦܛܪܝܪܟܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܡܢܗ ܦܝܫܐ ܝܗܒܠܬܐ ܐܠܗ ܫܠܡܘܬܐ ܕܫܪܝܐ ܘܒܦܘܠܚܢܐ ܕܐܦܣܩܘܦܘܬܐ. ܒܥܕܢܐ ܕܦܐܫ ܩܪܝܐ ܡܢ ܦܛܪܝܪܟܐ ܩܐ ܦܘܠܚܢܐ ܥܕܬܢܝܐ، ܠܐ ܡܪܩܠܬܐ ܕܐܙܠ ܟܣܠܗ، ܗܘܐ ܡܨܝܬܢܐ ܠܐܒܗ̈ܬܗ. ܘܠܝܬ ܠܗܘܢ ܫܘܠܛܢܐ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܕܥܒܪܝ ܠܡܘܬܒܐ ܕܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܒܥܕܢܐ ܕܠܐ ܡܫܟܚܬܐ ܝܠܗ ܕܘܟܬܐ ܩܐ ܠܐ ܝܠܗ ܬܝܒܐ. ܘܐܢ ܝܠܗ ܡܢ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܥܒܪܝ، ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܦܣܣܐ ܠܥܒܕܐ ܚܠܡܬ، ܘܠܥܒܕܐ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܒܗܓܬ ܕܡܕܒܪܢܘܬܐ ܥܕܬܢܝܬܐ. ܠܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܘܝܐ ܥܡ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܫܘܠܛܢܐ ܕܚܛܦܝ ܟܘܪ̈ܣܘܬܐ ܕܚܕܕܐ. ܒܪܥܝܐ ܝܢܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܝܢ ܡܨܥܝܘܬܐ ܕܫܘܠܛܢ̈ܐ ܚܝܠܢ̈ܐ، ܝܢ ܣܝܡܝ ܟܗܢ̈ܐ ܝܢ ܡܫܡܫܢ̈ܐ ܒܫܘܠܛܢ̈ܐ ܕܚܕܕܐ. ܡܢ ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ ܐܢܝ، ܫܪܝܐ ܝܠܗ ܘܒܛܠ ܝܠܗ ܕܪܓܐ ܕܟܗܢܘܬܐ، ܘܠܝܬ ܠܗܘܢ ܫܘܠܛܢܐ ܕܕܪܫܝ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܠܩܒܠ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ، ܝܢ ܫܪܝ ܚܕ ܡܢܝܗܝ. ܘܐܢ ܦܝܫܠܗ ܥܒܕܬܐ، ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܗܘܦܪܟܝܐ ܩܐ ܦܛܪܝܪܟܐ ܒܐܓܪ̈ܝܬܐ. ܡܕܥ ܠܗ ܠܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܒܬ ܦܩܕ ܦܩܘܬܐ ܘܩܛܥܬܐ ܕܕܝܘܢ ܥܠܘܗ. ܘܐܝܡܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܡܝܥܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܟܣ ܚܕܕܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܒܕܪܓܐ ܒܕܘܟܬܐ. ܒܬ ܝܬܒ ܟܕ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܟܠܗ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܕܥܝܠܡ، ܚܪܬܐ ܕܨܘܒܐ ܘܚܪܬܐ ܕܬܠܬܐ ܕܦܪܬ ܡܝܫܢ ܘܕܐܪܒܥܐ ܕܐܪܒܝܠ ܘܕܚܡܫܐ ܕܒܝܬ ܓܪ̈ܡܐ ܘܕܐܫܬܐ ܕܚܠܚ. ܐܢܝ ܐܫܬܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܒܝܗ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܡܠܬܐ ܣܝܡܝܕܐ ܦܛܪܝܪܟܝܐ ܒܣܘܙܓܪܐ ܕܚܕܕܐ، ܒܫܠܡܘܬܐ ܕܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܘܕܪ̈ܝܫܢܐ ܕܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܫܠܡܐ. ܐܝܡܢ ܕܗܕܝܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܥܝܠܡ ܕܝܠܗ، ܘܫܘܠܛܢܐ ܩܕܡܝܐ ܥܠ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܚܒܪ̈ܘܬܗ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܣܝܘܡܐ ܦܛܪܝܪܟܝܐ. ܘܐܢ ܡܐܬ ܩܐܡ ܒܫܘܦܗ ܚܕ ܢܨܝܒܝܢ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܕܦܪܬ ܡܝܫܢ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܕܝܗ ܕܐܬܘܪ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܕܝܗ ܕܓܪ̈ܡܐ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܕܚܠܚ. ܐܢܝ ܐܫܬܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܟܡܠܢ̈ܐ ܕܣܝܡܝܕܐ ܦܛܪܝܪܟܝܐ. ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܫܠܡܘܬܐ ܒܣܝܡܝܕܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܡܢ ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܩܘܒܠܐ ܐܗܐ ܦܣܣܐ. ܐܝܢܐ ܥܒܘܕ ܒܬܪ ܡܢ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܘܡܢ ܠܝܬܝܘܬܐ ܕܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܦܣܣܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܪ̈ܚܩܐ ܝܢܐ، ܟܕ ܒܦܣܣܐ ܒܬ ܦܐܫ ܝܗܒܝ ܐܦܣܩܘܦܐ ܠܗܘܦܪܟܝܐ ܕܝܗܝ. ܠܐ ܝܢܐ ܣܢܝܩܐ ܫܘܡܠܝܐ ܡܢ ܦܛܪܝܪܟܐ. ܒܥܕܢܐ ܕܠܐ ܦܝܫܝ ܡܘܫܟܚܐ ܬܪܝ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܩܐ ܚܕ ܫܘܡܠܝܐ ܕܣܝܡܝܕܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܥܡ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ، ܚܕ ܐܦܣܩܘܦܐ ܘܐܘܢܓܠܝܘܢ ܘܨܠܝܒܐ ܡܢ ܐܢܢܩܝ. ܕܠܐ ܡܢ ܬܪܝ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܝܢ ܡܢ ܚܕ ܥܡ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܘܨܠܝܒܐ ܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܝܢ ܦܛܪܝܪܟܐ ܣܝܡܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܐܝܟ ܩܢܘܢ̈ܐ ܣܘܢܗܕܝܩܝ̈ܐ. ܥܠ ܐܦܣܩܘܦܐ. ܐܝܢܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܦܘܫܩܐ ܛܥܝܢܐ ܕܐܝܩܘܝܬ̈ܐ، ܟܐ ܣܓܒܪ ܠܛܝܦܐ ܘܠܡܪܥܝܬܐ، ܕܝܠܗ ܒܕܪܓܐ ܬܠܝܬܝܐ ܡܢ ܠܥܠ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܚܬܝ̈ܐ. ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܪܝܐ ܟܘܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܓܘܪܐ ܕܟܗܢ̈ܐ. ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܝܠܗ ܓܘܪܐ ܕܟܘܡܪ̈ܐ ܘܪܫܐ ܕܪ̈ܫܢܐ ܕܟܗܢ̈ܐ. ܘܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܕܡܝܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܒܬܓܡܐ ܕܝܗ ܠܡܘܬܒܐ، ܕܐܝܬ ܠܗ ܚܡܫܐ ܟܟܪ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܠܥܠ. ܘܩܢܝܐ ܝܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܕܐܣܪܐ ܘܫܪܝܐ ܒܫܡܝܐ ܘܒܐܪܥܐ، ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܝܗ ܕܒܝܩܐ ܝܠܗ ܩܕܝܠܐ ܕܪܘܡܐ ܘܕܥܘܡܩܐ. ܘܐܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܠܝܗܒܐ ܫܘܠܛܢܐ ܝܢ ܫܘܟܢܐ، ܝܢ ܚܠܥܬܐ ܕܟܗܢܘܬܐ ܘܡܫܡܫܢܘܬܐ ܩܐ ܟܠܗ ܬܓܡܐ ܥܕܬܢܝܐ. ܘܡܢܗ ܒܘܫ ܠܬܚܬ ܡܢܗ ܘܒܘܫ ܫܘܠܛܢܐ، ܘܒܫܘܠܛܢܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܡܢ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܘܡܢ ܩܬܘܠܝܩܐ، ܕܡܩܪܛ ܟܘܣܐ ܕܝܚܝܕܝ̈ܐ ܘܒܢܘܢ̈ܐ ܕܩܘܠܐ، ܐܢܝ ܕܝ ܕܒܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܓܢܗ ܠܐ ܓܘܪܝ ܗܘܘ. ܘܩܕܫ ܡܕܒܚܐ ܘܗܝܟܠܐ ܘܦܩܕ ܒܘܬ ܓܒܝܬ̈ܐ ܕܥܘܡܪ̈ܢܐ ܘܕܝܪ̈ܐ، ܘܬܓܒܪ ܠܣܢܝܩ̈ܐ ܘܠܐܪ̈ܡܠܝܬܐ ܘܠܝܬܘܡ̈ܐ ܒܟܠܗ ܚܡܚܘܪܘܬܐ. ܡܢ ܣܒܒ ܝܠܗ ܬܓܒܪܢܐ ܕܚܙܢ̈ܐ ܕܡܪܗ، ܕܐܢ ܕܝܘܢ̈ܐ ܘܠܐ ܫܩܠ ܪܫܘܬܐ، ܘܡܣܡܐ ܥܝܢ̈ܘܬܐ ܕܥܩܠܕܪ̈ܐ، ܘܡܟܡܠ ܠܕܪ̈ܓܐ ܕܟܗܢܘܬܐ ܘܕܟܘܡܪܘܬܐ، ܘܠܒܫ ܡܥܦܪܐ ܠܒܝܫܬܐ ܘܠܒܫ ܒܝܪܘܢܐ، ܘܕܒܩ ܚܘܛܪܐ ܕܪܥܝܐ، ܘܗܘܐ ܠܒܝܫܐ ܙܢܕ̈ܐ، ܘܠܒܫ ܨܘ̈ܠܐ ܐܝܟ ܟܠܗ ܡܚܘܣܝ̈ܐ. ܘܒܥܕܢܐ ܕܦܐܫ ܩܪܝܐ ܠܟܣ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܝܢ ܠܟܣ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ، ܕܠܐ ܡܪܩܠܬܐ ܐܙܠ ܠܟܣܠܗ. ܘܒܥܕܢܐ ܕܦܐܫ ܡܩܘܒܠܐ ܠܟܣ ܓܘܪܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ، ܟܣ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܝܢ ܠܟܣ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ، ܠܐ ܠܒܫ ܒܐܣܟܡܐ ܕܟܘܡܪܘܬܐ، ܐܠܐ ܝܗܒ ܐܝܩܪܐ ܠܐܒܗ̈ܗ ܘܠܐܚܘܢܘ̈ܬܗ ܕܓܘܪ̈ܐ ܝܢܐ ܡܢܗ ܒܕܪܓܐ. ܐܝܢܐ ܒܥܕܢܐ ܕܦܐܫ ܝܗܒܐ ܐܠܗ ܦܣܣܐ ܡܢ ܗܘ ܕܓܘܪܐ ܡܢܗ ܒܕܪܓܐ، ܐܢ ܩܬܘܠܝܩܐ ܝܠܗ ܝܢ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ، ܠܐ ܦܐܫ ܒܘܠܒܠܐ ܝܢ ܚܒܝܛܐ ܒܡܪܝܙܬܐ ܥܕܬܢܝܬܐ، ܘܠܐ ܦܪܡܝܬܐ ܘܥܒܪ ܥܠ ܥܕܬܐ. ܐܠܐ ܒܥܩܠܕܪܘܬܐ ܘܓܒ ܝܠܗ ܕܟܠܗ ܛܘܟܣ̈ܐ ܕܥܕܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܝܙܝܬܐ ܕܥܕܬܐ، ܗܘ ܦܠܚ ܒܥܩܠܕܪܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܙܕܘܥܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܐܙܠ ܠܡܪܥܝܬܐ ܠܐ ܡܪܩܠܬܐ، ܡܟܡܠ ܒܐܣܟܡܐ ܕܕܪܓܗ، ܒܥܕܢܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܣܝܡܐ ܒܪܫܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܘܬ ܣܝܘܡ̈ܐ. ܘܐܝܡܢ ܒܬ ܓܡܥܝ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ، ܗܘ ܢܛܪ ܕܘܟܬܗ ܘܒܩܫܕܪܬܐ ܠܐ ܥܒܪܝ ܬܚܘܒܗ. ܐܦܢ ܗܘ ܥܬܝܪܐ ܓܘ ܥܠܡܐ، ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܡܣܟܢܐ ܝܠܗ ܡܢ ܛܘܗܡܐ ܡܣܟܢܐ. ܟܠ ܐܢܫܐ ܕܘܟܬܗ ܕܟܘܪܣܝܗ ܕܒܩ ܠܒܘܬ ܩܕܡܝܘܬܗ ܘܚܪܝܘܬܗ، ܒܪܝܙܐ ܘܡܪܝܙܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܪ̈ܘܚܢܝܐ. ܟܕ ܩܕܡܝܐ ܗܘܝܐ ܠܗܘܦܪܟܝܐ ܓܘܪܬܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܠܗܘܦܪܟܝܐ ܕܥܠܡ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܠܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܨܝܒܘܢ، ܘܚܪܬܐ ܠܦܪܬ ܡܝܫܢ، ܘܚܪܬܐ ܕܐܬܘܪ، ܘܚܪܬܐ ܕܒܝܬ ܓܪ̈ܡܝ، ܘܚܪܬܐ ܕܚܠܚ. ܗܕܟܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܟܠ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܟ ܪܙܝܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܦܛܪܝܪܟܐ ܒܪܫܐ ܕܟܠܗ ܝܠܗ. ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܘܐܦܣܩܘܦܐ ܡܪܝܘܙܐ ܝܢܐ ܟܠ ܗܘܦܪܟܝܐ ܠܟܝܢܗ. ܘܐܢ ܬܠܬܐ ܕܪ̈ܓܐ ܟܘܡܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܘܪܒܝ ܟܘܡܪ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܬܘܠܝܩܐ ܦܛܪܝܪܟܝܣ ܘܐܦܣܩܘܦܐ ܡܗܕܝܢ̈ܐ ܝܢܐ ܩܐ ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܘܫ ܥܠܬܚ ܡܢܗ. ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ ܒܪܝܙܐ ܕܘܓܒ ܝܠܗ ܠܝܕܥܬܐ ܕܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܠܡܟܠܘܝܐ ܠܐܦܣܩܘܦܐ، ܘܠܐ ܠܡܛܪܦܘܠܝܛܐ، ܘܠܐ ܠܐܦܣܩܘܦܐ، ܘܠܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܠܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܝܗ، ܐܠܐ ܗܘܝܐ ܡܢ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܘܦܘܩܕܢ̈ܐ ܡܢ ܩܬܘܠܝܩܐ، ܘܠܐ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܠܐ ܐܦܣܩܘܦܐ. ܕܐܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܠܡܒܛܠ ܠܚܕ ܡܢ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܕܝܢܐ ܬܚܘܬ ܫܘܠܛܢܐ ܕܝܗ. ܐܘܦ ܠܐ ܦܛܪܝܪܟܐ ܡܨܝܐ ܡܒܛܠ ܚܕ ܡܢ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܠܐ ܫܠܡܘܬܐ ܘܣܙܓܪܐ، ܬܠܬܐ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܗܢܘܕܝܢ ܕܥܠܡ ܘܢܨܝܒܘܢ ܦܪܬ ܡܝܫܢ. ܘܐܢ ܡܝܬ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܒܬ ܗܘܐ ܪܒܝܥܝܐ ܕܐܬܘܪ. ܘܐܢ ܟܗܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘܢܗܟܪ ܘܐܦܣܩܘܦܐ ܕܝܗ ܣܘܚܨܝ ܠܗ ܒܗܩܘܬܐ، ܚܫܚܐ ܠܗ ܐܝܟ ܒܫܘܠܛܢܐ ܣܚܨܘܝܐ ܝܠܗ ܒܗܩܘܬܐ. ܐܢ ܓܘܢܗܟܪ ܝܠܗ ܒܫܘܠܛܢܐ، ܥܒܕ ܠܗ ܗܫܝܪ ܘܝܗܒܠ ܠܗ ܢܣܝܗܬ. ܘܟܗܢܐ ܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܕܩܫܕܪ ܘܦܨܐ ܥܠ ܡܟܠܝܬܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ. ܘܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܡܢ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܫܢܐ، ܡܢ ܗܘܦܪܟܝܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܝܗ ܠܐܚܪܬܐ، ܕܠܐ ܡܢ ܗܓܬ ܕܓܢܗ، ܘܠܐ ܒܚܝܠܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܘܓܒ ܠܐܦܣܩܘܦܐ ܕܝܗܒܠ ܒܙܘܕܘܢܝܐ ܝܢ ܒܩܨܨܐ. ܘܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܡܩܝܡ ܫܘܦܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܩܘܪܒܐ ܝܠܗ ܠܡܫܢܘܝܐ ܡܢ ܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܗܘܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܣܝܡܐ ܐܦܣܩܘܦܘܬܗ، ܘܠܐ ܐܙܠ ܗܝ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܐܠܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܫܘܡܗܐ. ܟܕ ܐܗܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܥܠܬܐ ܕܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢܗ، ܐܗܐ ܒܘܬ ܟܠܝܐ، ܐܗܐ ܟܠܗ ܒܐܝܩܪܐ ܕܐܦܣܩܘܦܘܬܗ. ܗܘ ܕܦܐܫ ܫܪܝܐ ܕܘܪܫܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܐܬ ܐܦܣܩܘܦܐ ܒܚܕ ܡܢ ܡܪ̈ܥܝܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܓܡܥ ܠܗܘܢ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘܡܩܝܡ ܐܦܣܩܘܦܐ ܒܕܘܟܬܐ. ܗܘ ܕܒܣܡܐ ܠܗ ܒܝܗ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܠܗ ܒܝܗ ܟܘܪܣܝܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܣܝܡ ܠܗ ܫܕܪܗ ܥܡ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܠܟܣ ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܫܩܠ ܫܘܡܠܝܐ ܡܢܗ. ܐܝܢܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܓܡܥ ܠܟܣ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܒܓܢܗ ܥܒܕ ܠܗ ܚܠܡܬ ܕܪܓܐ ܕܐܦܣܩܘܦܘܬܐ ܒܥܕܢܐ ܕܢܦܚ ܠܗ ܒܝܗ ܘܐܡܝܪܗ ܐܠܗ ܩܒܠ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܘܐܢ ܫܒܩܝܬܘܢ ܚܛܝܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܦܝܫ ܫܒܝܩܐ ܐܠܗ، ܘܐܢ ܕܒܩܝܬܘܢ ܦܐܫ ܕܒܝܩܐ ܐܠܗ.